Sɔxwetɔ́ wɛ nɔ mɔ Dǎnjɛfɔ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi kú dó lě hwe, mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Nǔ e jɛ ɖo to mɛ lɛ́ɛ ɔ́, fɔngbe gan xo bɔ mi ná se yě. Xó e mǐ hɛn wá nú mi éhɔ́nmɛ é nyí ayidosún sín azǎn 10gɔ́ gbé ɔ́, ta yětɔn hǎbǔ ɖíe. Mi a tunwun ɖɔ mɛ jí lé hwɛzɛnúwá ɖé tíin bɔ togán sísí jɛ xá Romuald Wadagni é sɔ́ ɖó te bó ɖo blǒ sín ayisɔnmɔ ɖokpó, akpáxwé tɔn wegɔ́ é hun nǔ sín nu bɔ sɔ́ yi hɔn wá yi nɛ́ ɔ́, é yi Mali sín to ɔ́ mɛ, é yi to ɖěvo mɛ bó ka lɛ́ vɔ́ kún káká bó yi Guinée sín to ɔ́ mɛ ɖésú. Mǐ ná ɖó ogbe tɔn nú mi ɖo nǔwa mǐtɔn éyɛ́ sín mɛ. Mi a tunwun ɖɔ lé mǐ ná ɖo Kútɔ́nú toxo mɛ agbawungba lě din lobɔ ayǐjǎyǐ adóhu adóhu ná lɛ́ nyí mǐtɔn a jí ɔ́, nǔkanbyɔ́ xwi tɔn zɛ mǐ ɖé ɖó mǐ zɛ tɔn ló wá yi kpɔ́n Fífájí sín ali ɔ́ jí dɔ̌n. O zogbɛ́n e nyí zogbɛ́n bɔ è nɔ bló dó ali jí bɔ é nɔ ná wěziza bó nɔ ɖi tawun bɔ zǎn tɛ kú ɔ́, toví lɛ́ɛ ɔ́ è nɔ gbɔn ali jí bó nɔ vo fɛɛ ɔ́, zogbɛ́n énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́ nɛ̌ nǔ tó nyí gbɔn hǔn, yě sɔ́ ɖo tɛn yětɔn lɛ́ɛ mɛ ǎ, toví tosí lɛ́ɛ ɔ́ adóhu adóhu ɖo yě jí ɖó nɛ̌ nǔ ka nyí gbɔn tawun é cí mɔ̌ a jí ɔ́, mǐ jɛ te ayǐ ɔ́ jí bó ba do nú ali énɛ́ ɔ́ nu bó ná sɔ́ xwlé mi, se a? Xó ɖěvo lɛ́ɛ tɛ ɖo mǐ sí, bɔ mǐ ná sɔ́ lǒ ná gɔ́ nú é lɛ́ɛ. Mi bló miɖée ɖó mǐ ná sɛ bǐ xwíí sín xwe nú mi. Mi lɛ́ kú dó hwemɛ, se a? É ná cɛ nú mi. Mi a tunwun ɖɔ mɛ jí lé Romuald Wadagni, togán sísí jɛ xá to tɔn e ɖo hwɛzɛnúwá ɖé bló wɛ sín ayisɔnmɔ ɖokpó, bɔ lě mi tunwun gbɔn é ɔ́, mɛɖaxó ɔ́, é ko yi Nigeria Awɔnlin sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n ɖ'ayǐ, bó yi Niger, yi Burkina Faso, bó yi Togo sín to ɔ́ mɛ ká bó hu yi Côte d'Ivoire sín to ɔ́ mɛ ɖ'ayǐ. Amɔ̌ gan tɔn din é hun nǔ sín nu sɔ táatagbe e nyí ayidosún sín azǎn 9gɔ́ gbé ɔ́, o mi ná tunwun ɖɔ lé é yi Mali sín to ɔ́ mɛ, mɔ̌ jɛ́n é yi Guinée-Bissau sín to ɔ́ mɛ, lo ɔ́ có ná yi to énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, é tó yi Sénégal sín to ɔ́ mɛ gbɔn, bɔ lě mi mɔ gbɔn nɛ́ é ɔ́, Diomaye Faye e nyí otogán Sénégal sín to ɔ́ tɔn ɖo Dakar fínɛ́ é ɔ́, éyɛ́ ɔ́, é yí jǒnɔ tɔn, é yi kpé ɖó jɔmɛhún j'ayǐtɛ́n ɔ́, yě we lɛ́ɛ ná alɔ yěɖée lɛ́ɛ, bó hun bɔ yɛ̌yi e jɛ xá gan xo nɛ́ mɛ bɔ è sixú bló asíá we lɛ́ɛ, to we lɛ́ɛ tɔn ɖo aga ɔ́, è bló yi dó gbe mɛɖé mɛɖé ɖo fínɛ́, bó ji asíá han to we lɛ́ɛ tɔn, bɔ susu e jɛ xá, yɛ̌yi e jɛ xá tɛnmɛ tɛnmɛ é ɔ́, è bló o nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo fínɛ́, lobɔ yě jínjɔ́n ayǐ bó ɖɔ xó, bɔ nɛ̌ è ka ná bló gbɔn gbekplí gbekplí ná sixú tíin bɔ to we lɛ́ɛ ná sixú wa nǔ ɖó kpɔ́. È bló énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, otogán ɔ́, é lɛ́ vɔ́ wá hún káká bó yi Mali sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n, bɔ ahwangán sunvínɔ e ɖo to ɔ́ tánu ɖo fínɛ́ é, Assimi Goïta, é yí jǒnɔ tɔn fínɛ́ ɖokpó ɔ́, è jlɔ́ ɖo asíá to we lɛ́ɛ tɔn sín nukɔn, è ji asíá han, bɔ susu tɛnmɛ tɛnmɛ e jɛ xá ɖo fínɛ́ é ɔ́, è xɔ nú otogán Romuald Wadagni, è yí jǒnɔ tɔn ɖésú titewungbe ɖó è tó ji o Benɛ́ sín asíá han hwɛ̌ lo cóbó wá ji Mali to ɔ́ tɔn. È bló énɛ́ lɛ́ɛ gúdo é ɔ́, è wá jínjɔ́n ayǐ, yě togán lɛ́ɛ, bɔ lě è ná sixú to nǔ gbɔn fínɛ́ é ɔ́, è wá ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ. Assimi Goïta é ɔ́, é yí jǒnɔ Romuald Wadagni tɔn ɖo azɔ̌gbasá tɔn fínɛ́. Hǔn nɛ̌ è ka ná bló gbɔn, bɔ ayǐjǎyǐ ka ná tíin, Romuald Wadagni zɔ́n d'é wú, bɔ xó e ɖo así tɔn é ɔ́, é sɔ́ lobo sɔ́ xwlé Assimi Goïta nyí togán Mali to ɔ́ tɔn ɖo Bamako fínɛ́ é. Yě we lɛ́ɛ yě jínjɔ́n ayǐ bó ɖɔ xó, Romuald Wadagni é gbídí kɔ nú xó ɔ́ titewungbe cóbɔ mɛ e sixú dó gbe ná é, mɛ e tɔn lobo wá zɛ bó wá kpé togán, yě bló énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖo fínɛ́. Avɔ vɔvɔ e è nɔ tɛ́ bó nɔ yí togán jǒnɔ ná é ɔ́, yě tɛ́ bǐ xwíí, bɔ xó e sixú ɖɔ tawun jí é wɛ nyí ɖɔ mɛ jí lé, mǐ a jínjɔ́n ayǐ ɖó jɔhɔn mɛ ǎ, mi nú mǐ a nɔ kpɔ́ lobo wa tozɔ́, mi nú mǐ a nɔ kpɔ́ alɔ alɔ mɛ, bó sixú wa azɔ̌. Ayǐjǎyǐxó ɔ́ mǐ ná ɖɔ, o ajɔ̌xó ɔ́ mǐ ná ɖɔ, mɔ̌ jɛ́n nukɔn yiyi bɔ akwɛ́zínkan ka ná lí dǒ xó ɔ́ mǐ ná ɖɔ, ɖó mǐ nyí to we lɛ́ɛ ɔ́ nɔví nɔví wɛ mǐ nyí, bɔ yě jínjɔ́n ayǐ bó ɖɔ xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖo fínɛ́. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, Romuald Wadagni é lɛ́ wá yi o to e nyí Guinée-Bissau ɔ́ sín to ɔ́ mɛ ɖo ɖokpó énɛ́ ɔ́. Lo ɔ́, yě mɛ we lɛ́ɛ yě ká jínjɔ́n ayǐ bó ɖɔ xó, é gosín Sénégal gúdo bó wá Mali é ɔ́, yě jínjɔ́n ayǐ ɔ́, yě sɔ́ wɛn ɖé ɖó to jí. Wɛn e è sɔ́ ɖó to jí Mali kpódó Benɛ́ kpó ɔ́ nyí ɖɔ mɛ jí lé togán sísí jɛ Romuald Wadagni é dó gbe nú Assimi Goïta bó dó gbe Mali sín to ɔ́ ɖo tají ɔ́, awě e xo to énɛ́ wá yi, lě é ka ná wa gbɔn bó sixú nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ bɔ nukɔn yi ná tíin é ɔ́, è ɖɔ xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Hǔn mǐ se énɛ́ é ɔ́, mǐ ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé ɖokpó énɛ́ lé Romuald Wadagni ɔ́, é zɛ hwɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, lě é ná bló gbɔn bɔ gbekplí gbekplí ná tíin ɖo to lɛ́ɛ tɛ́ntin é ɔ́, é kan xwɛ é jɛ́n é ɖe. Xó ɖěvo e mǐ ná ɖɔ nú mi ɖo fí ɔ́, é wɛ nyí tɛ́nkpɔ́n xwefónu lɛ́ɛ tɔn nɛ́. Tɛ́nkpɔ́n xwefónu lɛ́ɛ tɔn e ɖo yiyi wɛ BEPC ɔ́, è ko bló tɛ́nigbe, bɔ táatagbe yi hɔn è lɛ́ vɔ́ gbɛ kan d'é nu. Mǐdɛɛ jɛ te yi fínɛ́, ɖó égbé wɛ è ɖǒ ná fó ɖe, mi ma mɔ a? Hǔn sɔ yi e hɔn wá yi nɛ́ ɔ́, nɛ̌ mǐdɛɛ mi ka mɔ nǔnyidómɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ gbɔn, vǐ lɛ́ɛ yě ɖɔ xó tɛnmɛ tɛnmɛ, nyǐkɔ yětɔn lɛ́ɛ kpódó xó yě ɖɔ lɛ́ɛ kpó é ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó ɔ́, nǔnyidómɛ e nyí wěma jí tɔn bɔ è wlán din ɔ́, é fá mɛ, BEPC ɔ́ vɛ́ wǔ ɖěbǔ ǎ mɛ. É fá bó fá dɔ̌. É nyí ɖo azǎn gǔdogúdo tɔn gbe éhɔ́nmɛ tɔn lɔ si cí mɔ̌ é ná nyɔ́ mɛ jí. O yě mɛ e ɖɔ xó ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ nyí Henriette Bankole, Ɔdɛ́nɔ Gandogo, Maria Kasa, yě mɛ bǐ yí xó ɖo fínɛ́, yě tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé BEPC ɔ́ fá bó fá ɖo gbɛ mɛ ɖé jí, ɖɔ lé hǔn émítɔn tɛ zizɛ ɖ'ayǐ lo ɔ́, mí ka wá kɔn émí mɔ ɖɔ jí lé nǔ ɖokpó e tó e kún ɖo fínɛ́ lobo vɛ́ wǔ lé, BEPC xwe é xwe tɔn é fá, ɖo fí e émí ɖe din é ɔ́, émí ko ɖo sinkɔn ɖagbe lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖó nukún wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Hǔn é ná kpa émí jí é ɔ́, vǐ lɛ́ɛ yě ɖó gǎnjɛ ɖɔ mɛ jí lé émí wa azɔ̌ ɖo BEPC xwe é xwe tɔn ɔ́ sín odonu lóo. Mǐ ná gosín ali énɛ́ ɔ́ nu bó ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi. Un ɖo ali jí xó ɖɔ nú mi wɛ. Ali e gosín Sainte Rita bó yi xwé tɔn ɖo Fífájí dɔ̌n é ɔ́, zǐnflú mɛ wɛ é ɖe mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Toví tosí lɛ́ɛ din, adohu adohu jí wɛ é ɖe. Mi vɛ́ kpɔ́n yɛ lɛ́ɛ nɛ́ mɛ. Mi kpɔ́n, mi a mɔ ɖɔ lé zogbɛ́n sín atín ɔ́ ɖo aga. Zogbɛ́n ɔ́ ka ɖ'é wú ǎ. Zogbɛ́n ɔ́ ɖ'é wú ǎ, hǔn zǎn kú ɔ́, nǔ ɖokpó e tó nɔ tá fínɛ́ ǎ. Toví tosí lɛ́ɛ ɔ́, zǐnflú mɛ wɛ è nɔ gbɔn lo nɔ dín, adohu adohu ɖo ayǐ ɔ́ jí ɖésú titewungbe. Mǐ ná nɔ toxo mɛ lě agbawungba bɔ zogbɛ́n ɔ́ nɛ̌ nǔ tó nyí gbɔn hǔn, bɔ è dó zogbɛ́n lɛ́ɛ ganjí. É nɔ yí hlɔ̌nhlɔ́n ɖo hwesivɔ́ sí, bɔ zǎn kú ɔ́, é nɔ tá é wɛ è dó gbɔn ali énɛ́ lɛ́ɛ jí. Din ɔ́, ényí ɖɔ zǎn ka kú ɔ́, zǎn ɔ́ nɔ ba zogbɛ́n ɔ́ kpo, bɔ fí bǐ nɔ ɖo vii. Toví tosí lɛ́ɛ din ɔ́, yě sɔ́ zokɛkɛ́ kpó mɔ̌to kpó gbɔn jɔhɔn mɛ ɔ́, è nɔ mɔ atín ɔ́ sɛ́dó, lo ɔ́, zogbɛ́n ɔ́ kó nɔ ɖ'é wú ǎ, atín ɔ́ ka te fínɛ́. Nɛ̌ ka gbɔn bɔ zogbɛ́n ɔ́ hán ɖ'é wú a jí ɔ́, mǐdɛɛ mǐ sixú ná sinkɔn énɛ́ ɖo fí din ǎ. Lo ɔ́, é zɔ́n bɔ toxo mɛ agbawungba mɔ̌ ɔ́, éo, adohu adohu ɖo toví tosí lɛ́ɛ jí, mɛ e nɔ nɔ xá mɛ fínɛ́ lɛ́ɛ é, mɛ e nɔ hɛn zokɛkɛ́ kpó mɔ̌to kpó bó nɔ dín lɛ́ɛ é. Ɖo tají ɔ́, fí ɖokpó tíin bó ɖo fínɛ́, bó nyí Africa Land, fínɛ́ nɔ wa azɔ̌ ɖ'ayǐ. A mɔ fínɛ́ din ɔ́, fínɛ́ mɛɖé mɛɖé é hɛn ɔ́ nɔ yi xo do dó din mɛ, mɛɖé hɛn ɔ́ bó ɖo nɛ̌ adó sin wɛ ɔ́, é hɛn yi hɔn hwlá ɖó fínɛ́, ɖó fínɛ́ din mɛɖé sɔ́ zǐnzán wɛ ǎ, alɔ̌tlɔ lɛ́ɛ kpó zǔnkan lɛ́ɛ kpó wɛ ɖo awǎ ɖó wɛ bó ɖo ayǐnɔ nyí wɛ ɖo fínɛ́ din éhɔ́nmɛ, bɔ zogbɛ́n tɔn lɛ́ɛ kpa zinkpo bó gbɛ́ te sí. Hǔn toví tosí lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo adohu adohu jí. Tonukún tɛnmɛ tɛnmɛ e sixú wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è sixú ná wǔ, bó yi ɖe afɔ ɖé bónú zogbɛ́n lɛ́ kɔ wá ali nɛ́ ɔ́ jí ɔ́, é ná nyɔ́ ɖésú titewungbe, ɖó zogbɛ́n ma ɖo xá ɖé mɛ, ɖo tají ali ɖé jí a, zǎn kú ɔ́, nǔɖé ɖo nǎ jɛ é ná jɛ, alita awǒví hɛn ná jɛ, axánsúnxó lɛ́ɛ hɛn ná dó nu sin ali mɔ̌hunkɔtɔn jí ɖó yě tunwun nɛ́ ɖɔ mɛ jí lé ali énɛ́ ɔ́, é ɖo zǐnflú mɛ, ali e gbɔn Sainte Rita, bó yi tɔ́n ɖo Fífá jí wɛ sín hwenu e ka nyi kan nú azɔ̌ ɖaxó e nyí hwɛgbɔn jí hwɛgbɔn do aná ɖaxó Vɛ̌ɖokɔ́ tɔn é ɔ́, é wɛ ko ɖe ali gbɔn fí énɛ́ ɔ́, bɔ nɛ̌ ka gbɔn bɔ zogbɛ́n hán ɖ'é jí a jí ɔ́, nǔkanbyɔ́ xwi tɔn zɛ mǐ ɖe ɖo fí, e sixú bló gbɔn ɖě wɛ nyí ɔ́, é ná nyɔ́ nú mǐ bǐ, se a? Xó ɖěvo e ɖo fí bɔ mǐ ná ɖɔ é ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé, è ma mɔ zogbɛ́n ɖo ali jí ǎ, énɛ́ nyí ɖě, jǐ ka hɛn ɔ́ ná ja bɔ è hɛn ɔ́, è nǎ to nǔɖé nǔɖé sín. É ɖo jǐ hwenu ɔ́, có nú è nǎ gosín xwé mɛtɔn gbe ɔ́, bó ɖó zokɛkɛ́ kabǐ mɔ̌to bó ná jɛ ali jí ɔ́, afɔ tɛ́ tɛ́ è ka ná ɖe? È ka jɛ ali jí bónú jǐ wlí dó mɛ ɔ́, nɛ̌ è ka ná kun zokɛkɛ́ mɛtɔn gbɔn, nɛ̌ è ka ná kun mɔ̌to gbɔn a jí ɔ́, mǐ kan nǔ byɔ́ mɛɖaxó Gilbert Hwesɛ́n, éyɛ́ ɔ́ tunwun do akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé, bó nɔ́ tɛ kplɔ́n nǔ mɛ ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn lɔ. É dó fɔngbe bó ná mɔjɛmɛ, mǐ ná kpɔ́n yɛ ɔ́ kpo. Cóbónú a gosín xwé gbe kpódó mɔ̌to alǒ kɛkɛ́ kpó ɔ́, mɔ̌to ɔ́, a nǎ kpɔ́n ɖɔ nǔ e nyí essuie-glace, balai e nɔ súnsún vitre ɔ́ sín nukún mɛ nɛ́ ɔ́, é ɖo azɔ̌ wa wɛ a? Zogbɛ́n lɛ́ɛ ɖo azɔ̌ wa nú mɔ̌to towe wɛ ganjí a? Pneu ɔ́ ka ɖo ganjí bónú é hɛn ná hɛn ali ɔ́ ganjí a? Ɖó jǐ hwenu ɔ́, pneu ma ganjí ǎ ɔ́, mɔ̌to ɔ́ nɔ ɖiɖi. Hǔn a kpɔ́n ɖɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sɔgbe ɖo mɔ̌to émítɔn mɛ a? Lo cóbó jɛ ali. Ényí ɖɔ kɛkɛ́nɔ wɛ a nyí ɔ́, mɔ̌ jɛ́n a lɛ́ kpɔ́n nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ cóbó jɛ ali ɔ́ nɛ́. Bónú jǐ wú ɔ́, a nǎ flín lo sɔ́ sín xwé gbe lo cóbó jɛ ali ɔ́ jí. Hǔn énɛ́ nǔ e a bló có gosín xwé gbe jǐ hwenu lɛ́ɛ ɔ́, nǔ ɔ́ nɛ́, bó ka ná kpɔ́n ali e ná gbɔn a ɖe ɔ́, jǐ hwenu ɔ́ é ma nɔ gblé vlafo ǎ. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ a nǎ kpɔ́n lo có gosín xwé gbe. Énɛ́, jǐ hwenu ɔ́, mɔ̌to wɛ a, kɛkɛ́ wɛ, bǐ ɔ́, teninɔ yětɔn nɔ vɛ́wǔ ɖó sin ɖo ali ɔ́ jí ɔ́, ali ɔ́ nɔ ɖiɖi. Pneu ɔ́ sɔ́ nɔ hɛn ali ɔ́ lě é nɔ hɛn gbɔn ɖ'ayǐ é ǎ, bónú sin nɔ kplé cí glɔ̌ tɔn bɔ è nɔ xá jí. Hǔn hwenɛ́nu ɔ́, frein wlí mǐtɔn ná gbɔn vo, é sɔ́ ná nyí jǎwun ǎ. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, nú jǐ ɔ́ ka wlí tlóló ɔ́, ali ɔ́ nɔ ɖiɖi hú gǎn nú jǐ ɔ́ ja, ɖó jǐ ɔ́ wlí tlóló ɔ́, kɔ́ e ɖo ali ɔ́ jí é, nú sin kɔn ɖ'é jí ɔ́, nɔ bló babá bɔ é nɔ lɛ́ ɖiɖi hú gǎn. Bɔ frein wlí mǐtɔn ɔ́, mǐ ná kpɔ́n bló wlí ɖo hwenɛ́nu. Tlala mɛ ɖo kɛkɛ́ jí é ɔ́, é ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖó nú ɖɔ huile à moteur kɔn ɖó ali ɔ́ jí, alǒ gasoil kɔn ɖó ali ɔ́ jí ɔ́, é nɔ zin kɛkɛ́nɔ dɛ́ bléwún, é nɔ lɛ́ ɖiɖi mɔ̌to lɔmɔ̌. Hǔn jǐ hwenu ɔ́, bónú ɖɔ sin ɖě, mɔ̌to ɔ́ ma nɔ wlí ali ɔ́ ganjí ǎ, é nɔ syɛ́n nú bɔ nú a ɖo kɔ́na mɛ alǒ a dǎn lě e a dǎn volant gbɔn, é hɛn ná gosín ali ɔ́ jí. Énɛ́ nyí ɖě, é wɛ zɔ́n bɔ jǐ hwenu ɔ́, mǐ ɖo ali jí ɔ́, mǐ ná tá zogbɛ́n. Zogbɛ́n mǐtɔn lɛ́ɛ, jǐ wlí ɔ́, mǐ ná nɔ tá zogbɛ́n ée è nɔ tá nú mɔ̌to kpó kɛkɛ́ kpó bɔ è nǎ mɔ tɛn mɔ mɔ̌to ɔ́ kpó kɛkɛ́ kpó sɛ́dó ali ɔ́ jí bó ná tunwun ɖɔ gbɛtɔ́ ɖíe. Hǔn nǔ mɔ nukɔn nɔ vɛ́wǔ wɛ zɔ́n bɔ mǐ sɔ́ ɖó ná kán wezun gěgé jǐ hwenu ǎ, ɖó a ɖo nǔ mɔ wɛ ganjí ǎ, hǔn a ɖó ná kán wezun gěgé ǎ. Bɔ mǐ lɛ́ ɖɔ, bónú jǐ ɔ́ ka ɖo jija wɛ ɔ́, sin ɔ́ nɔ wá nɔ te ɖo ali jí bɔ hwɛ ná tunwun ɖɔ sin ɔ́ sukpɔ́ ɖo fínɛ́ ǎ, alǒ hwǎn énɛ́ din ɔ́, è nɔ zé ɖó sin mɛ ɖo fí ɖé lɛ́ɛ bɔ a hɛn ɔ́, kɛkɛ́nɔ ɔ́ hɛn ná xá jí bó jɛ ayǐ, mǐ ná bló dɛ̌dɛ̌. Bɔ afɔzɔntɔ́ lɔ ɔ́, jǐ hwenu ɔ́, é ja tɔ́n sín xwé gbe ɔ́, awu e é ná dó é ɔ́, é ɖó ná nyí nǔ bɔ nukún kɔ́n ná ɖ'é wú, ɖó mɔ̌tonɔ lɛ́ɛ, kɛkɛ́nɔ lɛ́ɛ sɔ́ nukún nú wɛ ganjí ǎ, bɔ afɔzɔntɔ́ lɔ ɖó ná sɔ́ nǔ tɔn, bó ná tunwun ɖɔ hwenɛ́nu ɔ́, émí ɖo ali ná dó asá wɛ, émí ná kpɔ́n ganjí, bónú mɔ̌tonɔ ɔ́, é ɖo émí mɔ wɛ ganjí ɖo jǐ hwenu ǎ. Hǔn hwenɛ́nu ɔ́, é ná lɛ́ ɖo acéjí hú gǎn nú jǐ ma ɖo jija wɛ ǎ. Hǔn nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ mǐ ná nɔ bló ɖo jǐ hwenu. É ná nyi gbɔn wá sɛ́dó tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ jǐ hwenu ɔ́, è ɖó ná nɔ sɔ́ nǔ tɔn tawun lo cóbó gosín xwé gbe, bɔ ɖěvo wɛ nyí walɔ ɖagbe ɖé ná tíin ɖo mǐ mɛ toví lɛ́ɛ sí, bónú mǐ ja gbɔn sin mɛ. Kɛkɛ́nɔ a nyí bó ja gbɔn sin mɛ ɔ́, ma xo sin kɔn dó afɔzɔntɔ́ wú ó, alǒ mɔ̌tonɔ a nyí ɔ́, ma xo sin kɔn dó kɛkɛ́nɔ alǒ afɔzɔntɔ́ wú ó, bónú yiyi mǐtɔn ɔ́, é ná nyí wǔyɛ́yɛ́ afɔyɛ́yɛ́. Lɔ̌nyijǐ-fɔnkan xó é wɛ mǐ ná ɖɔ nú mi din. Ma tunwun etɔ́ mɛ jlé Coupe du monde ɖo nǎ bɛ́ wɛ a, sɔ nyɔ̌nuzángbe ná nyí ayidósun ɔ́ sín azǎn tɔn 11gɔ́ gbe ɔ́, é wɛ é ná bɛ́, bɔ yě mɛ bɔ̌luxogbɛ́ta tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ ko yi. Bɔ̌luxogbɛ́ta e ɖo Mɛwigbéjí fí lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě hán do tɔn nu ǎ. Maroc ɔ́, ma tunwun ɖɔ lé é xo wá yi ɖo xwe ɛnɛ ɖíe ɔ́, é yi káká bɔ akpáxwé glǒgló tɔn e è nɔ yi bó nɔ sixú yí ajɔtliti ɔ́, é yi cóbɔ é gló a? Hǔn é kpo ɖokpó bɔ é ná yi akpá énɛ́ xwé bó ná sɔ́ ajɔtliti ɔ́ jǒ cóbɔ é xo wá sɔ bɔ é do ɖo fínɛ́. Hǔn Maroc ɔ́ nyí agbɔnzɛ́n ɖokpó bó yi nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín do nu. Maroc ɔ́ din ɔ́, lě é ɖo kpínkpɔ́n gbɔn é ɔ́, linlin e mɛ wɛ é zɔn bó yi fínɛ́ é ɔ́, lě e é ná bló gbɔn káká bó ɖu ɖ'é jí bɔ Coupe du monde xwe tɔn ɔ́ ná sɔ́ yi xwé ɔ́ lin wɛ é ɖe. Sénégal sín to ɔ́ ɖésú ɔ́, é yi xo ɖo Mɛwigbéjí wá yi ɔ́, ajɔtliti ɔ́, éyɛ́ sí wɛ é ɖe. Hǔn é lɔmɔ̌ é yi Coupe du monde sín do mɛ. Hǔn adɔn e ɖo ná jɛ ayǐ wɛ ɖo ɖésú ɖo Coupe du monde é sín hwenu, bɔ̌lu afɔsɔ́xo yɛ ɖo ná fá yě ɖěbǔ ǎ, ɖó to ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ wɛ nyí. Côte d'Ivoire ɖésú nɛ́, ɖó yědɛɛ su ɔ́, yě yi nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín do nu mɛ. Lě yědɛɛ nɔ nɔ bǔ bó nɔ́ xo bɔ̌lu ɔ́ gbɔn é. Algérie sín to ɔ́, Égypte sín to ɔ́ ɖésú ɔ́, ma tunwun yě mɛ mɛxó lɛ́ɛ nɛ́. Yědɛɛ ko ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn xo wɛ din ɔ́ xwe yi sɛ yi. Hǔn yě ná sɔ́ nǔnywɛ́ yětɔn dó wá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín do nu ná. Mi ná tunwun ɖɔ lé Algérie ɔ́ kpódó Égypte kpódó, to e ná sixú xo bɔ̌lu ɖo fínɛ́ ganjí lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ ɖó nukún yě ɖo Mɛwigbéjí. Ghana sín to ɔ́ lɔ hán, Tunisie sín to ɔ́ ɖo fínɛ́, Afrique du Sud ɔ́ wɛ a, Cap-Vert, to énɛ́ lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě ná ɖe nǔnyɔ́wa yětɔn xlɛ́ ɖésú ɖo Coupe du monde yɛ́ sín do nu. Ɖo tají ɔ́, Maroc ɔ́, mɛ bǐ ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mɛ jlé gbeɖé kpɔ́n lě e nyɔ̌wa e nyɔ́ xo ɖésú ɖo afɔ yětɔn nu gbɔn é ɔ́, è nǎ dó nǔ gěgé sin bɔ é ná kpácá to ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín do nu. Mɛwi to ɔ́ lɛ́ɛ din ɔ́, yě sɔ́ nɔ yi nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ sín do mɛ, bó nɔ́ sixú yi sɔ́ afɔ bɔ̌lu ɔ́ kpowun bó nɔ kpɔ́n nǔ bó nɔ wá yi xwé ǎ mɛ. Lě yědɛɛ nɔ sú ná wa gbɔn ká sɔ́ ajɔtliti ɔ́ ɖi ɔ́, é wɛ nyí nǔ e myá nukún nú yě xwe yɛ xwe, bɔ yě ɖo adǎn tɔn syɛ́n ɖésú bó xwe yǐ gbe Coupe du monde nɛ́ ɔ́. Hǔn é ka ná bɛ́ sɔ nɛ́, bɔ é bɛ́ jɛ́n wɛ nyí ɔ́, mǐ ɖésú ɔ́, mǐ ɖo yɛ lɛ́ɛ mɔ wɛ, bónú ɖě cí wɛ ɔ́, mǐ ná gbe tɔn dó nú mi wɛ. Énɛ́ ɔ́ jí jɛ́n mǐ ná nɔ kpo éhɔ́nmɛ bó ná sú ta nú nǔwiwa mǐtɔn hwemɛ din tɔn élɔ́. É ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. Nǔ e jɛ ɖo to bó jɛ mǐ sí gan lɛ́ɛ ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ɖe nɛ́. Aklúnɔ Gbɛɖótɔ́ má wa ɔ́, é yi sɔ.